To celebrate the successful end of a tenure and the 55th birthday of the former Deputy Governor of Edo State, Right Honorable Comrade Philip Shaibu, family, friends and well-wishers join body for one golf tournament wey dem organize for professional golfers. Dem hold the event for the golf course Benin City on Saturday, November 30th, 2024. Our tori person Oluwati Tamisi Julius report say the golf tournament start since November 27 and come end with the professional tournament on Saturday, November 30th, 2024. The tournament see many men and women from all ages, including the celebrant Comrade Philip Shaibu and the wife Miriam Shaibu, wey join play the game. For one-on-one talk with the celebrant Honorable Philip Shaibu and the wife Miriam Shaibu, dem come yarn say even after im leave office, plenty people still come out to celebrate with am, say that one na something wey sweet im belle wella. Dem come also throway salute to the people of Edo State for their support and prayers, especially during the hard time of im career. You see wetin dey back, my people dey play golf for me to celebrate my birthday. God don do many things for my life and my friends and well-wishers and golfers. Since on Tuesday, dem organize golf tournament. Dem don start am since on Tuesday. Today na the last day. So I happy well well. You can see people come from Port Harcourt, Abuja, Warri, Asaba, all of them, dem come. Say make dem come jolly with me for my birthday. So I happy well well and I thank all of them because this one na serious surprise. You know, when this kind of time people so, you no dey office again, people still remember say you dey, and dem come from different part of this country come celebrate you. Na something wey you go just thank God. So I thank Baba God well well for today. December 1st, na be my birthday, and the tournament na for the birthday at 55. I don be 55. I don dey old o. Yeah, thank God say God don spare my life for many battles. When I be student, we fight many battles to make Nigeria better. When I be president of NANS, and when to fight for this democracy wey we get, some of our people dem die. Me, I survive, though I get scar for my body. Then we come enter the politics too. This politics don do up and down. The good part been dey, the sour part been dey, the bad part been dey. But in all of them, I dey alive, I stand gidigba, and I no dey fear anything. If I lie down for my bed, I dey sleep well. I no dey owe anybody, nobody dey owe me. I just dey. In fact, if anybody dey owe me, na government dey even owe me sef. So na something wey I thank God for because say I still stand like this. Na only God power na im make am possible. So and I dey use this occasion too to thank Edo people wey be dey pray for me. I thank Nigerian people because everywhere I go that time, we are praying for you. We dey pray for you. We dey pray for you. I dey Abuja, people go meet me. We dey pray for you. I enter Lagos, people go see me. Dem dey pray. Even for the one I go London, somebody meet me, say you be Philip Shaibu. I say, say we are praying for you. You go survive this man wey dey fight you. And as e go be, their prayers work because na the prayer of the faithful, na im work o. No be my power, no be say I get one superpower. No, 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 na people prayers. So I thank Edo people, I thank Nigerian people, I thank all my well-wishers, and I wan tell them say I no go disappoint them in anything wey I face in the nearest future. So my own na make others also to learn, make dem learn say human being na human being, God na God. No assume the position of God in anybody's life. Yes. My greatest gratitude na the fact say God give am life and e fit celebrate 55 years. Many people wey dem born the same day with am, no, some of them no reach today. So I'm grateful to God say e fit make 55 years, and most of it, the fact say everybody know wetin don happen for these past few days and these few months and maybe 17 months. So for am to fit still stand and e still fit smile, e fit still dey happy, dey alive, e dey well. I get many reasons to glorify God and celebrate. Just to say happy birthday to my dearest husband, the love of my life, the man wey dey make me happy, the man wey make me be as I be. So I say congratulations and happy birthday, dear. Chairman of the organizing committee, Honorable Andrew Momodu, come talk say the tournament na annual event, but this one dey special sake of say Honorable Shaibu finish in tenure well as deputy governor. E come still talk say I'm a brother and a friend to the celebrants of this great tournament. It's an annual event, but this very one is now a very special one. Special in the sense that after a turbulent, you know, completion of his tenure as deputy governor, this call for a wider and a more embracing celebration. And that's why you see all of us in our colors, you know, coming out to celebrate with him. You all aware of his travail in the hands of the tyranny, that is the immediate past governor of the state, who with just no cause, only just because of one man's expressing that he want to contest, which is right of an individual or every citizens of the state to vie for an office that is vacant. That was his sin. But we thank God that after it all, God has brought him to a successful end of the tenure. All that were planned to be covered, God has finally make it open, and we are happy and we are very, very grateful to God Almighty. Meanwhile, the organizing committee also partner with Mazeti to give medical outreach for eye screening and also share free reading glasses to golfers. Dr. Jessica John Damisa, one of the doctors, come talk say the turnout dey massive, while Honourable Saze Ero, one of the people wey benefit from the outreach, come talk say medical checkup for golfers dey important and come throway salute to the organizers for the initiative. We are doing a free eye screening in respect to Right Honorable Philip Shaibu. So we are doing a free eye screening. We are giving free reading glasses to the golfers that are available. It has been wonderful. A lot of them have turned up, and we've given a lot of free reading glasses to them, and we have been able to diagnose those that are suspected with glaucoma, and we have referred them to the appropriate channels. It's good, you know. We most time when we dey play golf for here, we dey get this kind of clinic to check our blood pressure, eye test, cholesterol, sugar, and everything. Because most time people no dey check, and when you check all the time, in case any problem dey, you fit handle am or deal with am. So I dey very happy say today, when we dey celebrate our former deputy governor, His Excellency Philip Shaibu, today na birthday kitty, and we come play golf. And the organizers of the golf bring this one to check our eye and blood test and everything and blood pressure. So it's very good because most time our people no dey gree do test, we no dey do checkup, we no dey do anything. They just hear say somebody wey dey fit sef, wey dey play football, dey play golf, say just kpeme, you know. But if you dey check all the time in case anything dey, you know, you fit follow up. So I dey very happy say they do am, and I don do my test, I don do my checkup always, and my high blood pressure wey dey worry sometimes dey very normal, so which is good. Then my eye contact, eyes and everything, very good. Na deputy governor, na former deputy governor, na him we dey celebrate him 55 years. Na something very interesting. He's a man of the people. He dey relate with everybody, everybody. He no get class. The rich, the poor, the lowly, he dey relate with all of them. So you can see, you know, see how people take turn out now. Since this week now, they don dey play am. So we happy for am say they do birthday, and we pray make God give am long years. Me don celebrate 70. I don dey go, na 80 I dey go now. Make him too celebrate 80, 90, 100 sef. Make God protect am. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Benin City, Ekata Ojesele, TMC TV News.